Katakwi keda Amuria kesi apotu ijililunos adoketait na Konyakoi, akaulo na aiŋarenikin emesa ŋol keda apointan 10 keda 9 atuputupeta, kosodi Pallisa ka Tororo alomun adoketait na ko agolit tome keda apointan 10 kaŋin idiope. Amunyete na Ateker Cup nesi abu erioŋet lo Koteso Atehat igaŋite erioŋet loka Vision Group itegeasi kanu ailepuna atalantan. Itimun 12 lu alemunitai kodistrikta lu emoriarito Bukedea, Kapelebyong, Amuria, Kaberamaido, Katakwi, Soroti, Kalaki, Tororo, Serere, Pallisa keda Kumi kesi etolosete. Kotoma adoketait nu etupakinete, nesi da ebunio ekilabu lo Amuria airiamakin keda Pallisa, kosodi Katakwi aitobolia Tororo, kotoma abolia na ore keda kiŋa. Aboliasio nu Ateker Cup nu etolositai aŋetakinet na esabiti nesi abu Soroti ikarunotor kede Kalaki 1 kanu 1. Pallisa nesi abu iteleka Serere eigolo 1 kanu 0, Amuria nesi abu ikoŋo Kapelebyong igolon 2 kanu 0, Tororo nesi abu iteleka Bukedea igolon 3 kanu 0, Kaberamaido kesi apotu otwakiasi abolia kec kana ajai Katakwi eigolo 1 kanu 0. Kosodi Ngora aitiŋakin keda Kumi igolon 2 kanu 2. Amunyete na Ateker Cup nesi aponi itegarai okaru lo atubor, ido ebuni aŋetakin erasi 26 kolap lo ebunit. Gabriel Esiku kanuka TV East.